ሰኒ ሙያም ወሰኒ ጻብሓም ሓይሳም መተንስያትና፣ ምን እሊ እንዴ እትሌኮ እግለ ሰዓት ላ ለዳለ አኽባር እቀርብልኩም። ተፋሲል አኽባር። ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ እብ አሳስላ ርኢስ ውዘራእ ፌደራላይት ዲሞቅራጥያይት ጀምሁርየት እትዮጵያ ዶክቶር አቢ አሕመድ ለወደየ እግሉ ዐዙመት ዲብ ኢትዮጵያ ናይ ሰለስ ምዕል ጀውለት ሽቁል ወዴ ሀላ። ታምም ጽባጡ ምን አድም ሳልሕ አብ ሐሪሽ። ርኢስ ኢሰያስ አፈወርቂ እብ አሳስላ ርኢስ ፈደራልያይት ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት አቶብያ ዶክቶር አቢ አሕመድ ለወደየ እግሉ ዐዙመት፣ እት አቶብያ ናይ ሰለስ ምዕል ጀውለት ሽቅል ወዴ ሀላ። ዮም 12 ኦክቶበር ሳዐት 9 አስቦሕ ዲብ መዲነት ጅማ ክልል ኦሮምያ እተ ለበጽሐ ዲበ ኢነት ርኢስ ኢሰያስ፣ ርኢስ ውዘራእ ፈደራልያይት ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት አቶብያ ዶክቶር አቢ አሕመድ፣ ወዚር ኻርጅየት ገዱ አንደርጋቸው፣ ክምሰልሁመ ወዚር እት ውዛረት ኻርጅየት አሰይድ ርድዋን ሕሴን ዲብ መጣር ጅማ አባ ጅፋር እብ ነያረት ከበተዎ። ሐቆ እሊ፣ ርኢስ እስያስ፣ ርኢስ ውዘራእ አቶብያ ዶክቶር አቢ አሕመድ እንደ ተለዩ፣ እት ጃምዐት ጅማ ዝያረት እንደ ወዳ፣ ለትፈናተ አቅሳም ናይለ ጃምዐት ወመርከዝ ሽኡን እዳረት ሐጫሉ ህንዴሳ ዲብ ደውር ገንሐ። እት ሳዓት ሐቆ አድህር ህዬ፣ ርኢስ እስያስ አፍወርቂ፣ ርኢስ ውዘራእ አቢ አሕመድ እንደ መርሐዩ፣ እት ክልላት ኦሮምያ ወግብለት አቶብያ ልትሸቀ ለሀላ መሻርዕ ዐማር ዐባይ ገንሐ። እትለ ጀውለቱ፣ ርኢስ እስያስ ዲብ ጅማ ዞን ለሀላ መሽሮዕ ሐርስ ቡን ወዲቡ ገብእ ለህሌት ክስአት ረአስ ማል፣ ክምሰልሁመ ዲብ ክልል ግብለት አቶብያ ለሀለው ክልኦት መርከዝ ዔማት ጣቀት ከህረበት በህለት ግልግል ግበ ሰለስ ወግልግል ግበ አርበዕ በጽሐ። ዲብ ጅማ ዞን እት ባካት መሓፈዘት ጎማ ዝሩእ ለሀላ መሽሮዕ ቡን፣ እብ ጅንስት ቡን በህለት ሃይብሪድ ጋምል ለሀላ ዲብ ገብእ፣ እብ 200,000 ሸትለት ቡን እንደ ትጀረበ፣ እት መደት ክልኦት ሖል ተጠውር ሰኒ ለአርአ፣ ወእግለ ፋይሐ መሻርዕ ዘርእ ቡን መሰል ሰኔት ለልትዐለብ ክምሰልቱ፣ ዲብለ መናሰበት ርኢስ ውዘራእ አቢ አሕመድ እግል ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ወደሐ እግሉ። ለዲብ ክልል ግብለት አቶብያ እግል ነሀር ኦሞ እንደ ከርዐካ ልትበነ ለሀላ መራክዝ ዔማት ጣቀት ከህረበት ህዬ፣ ግልግል ግበ ሰለስ ብናሁ እንደ ታማ፣ 1885 ሜጋዋት ቅያስ ለበ ሒለት ከህረበት ለሀይብ ለሀላ ዲብ ገብእ፣ መአሰሰት ጣቀት ግልግል ግበ አርበዕ ህዬ፣ 2200 ሜጋዋት ሒለት ጣቀት ከህረበት እግል ተአፍሬ እንደ ትበሀላ ልትበነ ለሀላ መሻርዕ ሒለት ከህረበት ዐባይቱ። ርኢስ እስያስ አፍወርቂ ዲብ አቶብያ ዲበ ጸንሕ ዲቡ ናይ ሰለስ ምዕል ወቅት ሽቅሉ፣ ምስል ርኢስ ውዘራእ ፈደራልያይት ዲሞቅራጥያይት ጅምሁርየት አቶብያ ዶክቶር አቢ አሕመድ፣ ዕላቀት ኤረትርያ ወአቶብያ ዲብ አደቃብ፣ ክምሰልሁመ ለዕላቀት ባጽሐተ ለህሌት ደረጀት እንዴ ቀየመው፣ ገጽ ቀደም ለትሄርር እቡ አግቡይ ወከጥዋቱ ዲቡ እግል ልህደጎ ክምሰልቱ መስኢት ሀላ። ክምሰልሁመ ክልኢተን ለድወል ለከስስ ቅደይ መንጠቀት እብ ዓመት ወመትሳዳይ ድወል ቀር አፍሪቅያ እብ ፍንቱይ እበ ከስስመ እግል ለአመሐብሮ ክምሰልቱ እሙር ሀላ። ወዚር ኻርጅየት ኤረትርያ አሰይድ ዑስማን ሳልሕ ወጌምያይ ርኢስ አሰይድ የማነ ገብረአብመ ምስል ርኢስ እስያስ አፍወርቂ አስክ አቶብያ ሱፍራም ህለው። ካልኣይ ከበር እግል ንትዓዴ፣ ሐረስቶት ምዴርየት አስማጥ ቀደም ሒን ከረም እብለ ወድዉ መትዳላይ 75 ምእታይት ምን አዝረአቶም ዲብ ሰእየት ለለሀይብ ደረጀት ክምሰል ሀላ ተሐበረ። ተፋሲሉ ምን መንሱር ዐስማን። እት እዳራት ደዋይሕ ሻካ ወግሬት እምበልዳይ፣ አስነዳ፣ አስማጥ፣ ሸጋል ወኦሮታ፣ ሐረስቶት ቀደም እላ እብ ሰብ ምህነት ለተሀየበዮም እት ሕፍዘት ማይ ወትርበት፣ ካረሮት አግርህ፣ አግቡይ ማሕረስ፣ ባደሎት አዝረአት፣ አግቡይ መዳፍዐት ባልዒን ወገበይ ዳወዮቱ፣ ገበይ ጽብጠት ዘርእ ወሕፍዘቱ ለረከዛ ድራሳት ሰበት ወደው፣ አዝረአቶም እት ሰእየት ለለሀይብ ደረጀት እግል ልብጻሕ ክም ቀድራ መክተብ ሐርስ ናይለ ምዴርየት ሸርሐ። መስኡል ሐርስ ምዴርየት አስማጥ ሻብ ያሲን ዑስማን እግል ኤሪና እት ለሀበዩ ሐብሬ፣ እት ወርሕ ጁን ወጁላይ ዝላም ምንመ ይዐለት፣ መብዝሑ ድዋራት ካልእ መረት እንደ ሐርሰው፣ 75 ምእታይት እት ሰእየት ለለሀይብ ደረጀት ዲብ ለሀሌ፣ ድዋራት አስነደ ወአስማጥ ላኪን አዝረአቶም ክምላ ሰእየት ለገብአ ዲቡ ክም ኢኮን አፍሀማ። ቅያስ ወመትመዳድ ዝላም ዲብለ ምዴርየት 344.5 ሚሊ ሜትር ክም ዐላ እንደ ሸርሐ ህዬ፣ እብ ዓመት ማሼላ 4653 ሄክታር፣ ብልቱብ 520፣ ፋሱልየት 585፣ ፉል ህዬ 15 ሄክታር ዲብ ልትዘራእ፣ 100 ሄክታር እስክ እላ ዲብ መንፈዐት ክም ኢወዐላ ህዬ ወደሐ። እት እዳራት ደዋይሕ ዕሮታ ወሻካ ወግሬት ባልዒን ቃንጪ እት 130 ሄክታር ሰበት ትረአ፣ እግል አብደዮቱ ለትረሽረሸ አስማም ፍገሪት ክም አርአማ እሙር ሀላ። እት ምዴርየት አስማጥ 4070 አጣል ወአባጌዕ፣ ሐ፣ እንሰ ወአዱግ ክም ሀላ እንዴ ሐበረ ህዬ ሻብ ያሲን፣ እግል ዐለፍ ንዋይ ለገብእ ሰዐር ወቃትራ፣ አስክ ወርሕ አብሪል ናይ ሰነት 2021 ንዋይ እምበል አስፌ እግል ለሓገ ክምሰልቱ ወደሐ። እት ምዴርየት ሐልሐል ለህለያ መአሰሳት ዓፍየት አላት ሐዲስ እንዴ አተያ፣ አፍሱል መጸበሪ ዐመሲ ሰበት ወጀደያ ለሀይባሁ ክዳማት ክምሰል ዜዳ ተሐበራ። እት ኢዳረት ደዋይሕ መለብሶ ለሀላ ዕያደት ቅርፈት ለቦራቶሪ ወዐመሲ ለጸንሐ ዲቡ አፍሱል ዲበ እስብዳልየት ሐልሐል ህዬ ዐመሲ ለጸንሐ ዲቡ አብያት ክምሰል ትበና ለሐበረ መስኡል ፈርዕ ዓፍየት ምዴርየት ሐልሐል ኔርስ አብርሃም ሰሎሞን፣ ለመአሰሳት ዲብ ረአስላ ዲበ መራዕየት ቀደም ወሐቆ ወሊድ፣ ፍድኢት ወእብ ምራድ ለገቢእ ፍሑሳት፣ አወላይ ራድኢት፣ ተውድሕ ዲበ ሕማማት ዳይም ወፈርመሽየት ለለሀይባሁ ክዳማት፣ ሸዐብ ዲብ ዓፍየት ለሀለ እግሉ ፈሀም ዲብ ወቀሎትመ፣ እብ ደጋጋም ናይ አትፋዝዖት ድራሳት ክምሰል ለሀይበ ሐበረ። ለምን መአሰሳት ዓፍየት ራይም ለሀላ ደገጊትመ፣ ሐካይም አገር ዲብ ክል ሸህር ዲብ ገዩሱ ዋጅብ ክዳማት ክምሰል ለሀይቦ አፍሀመ። ዲብለ ሳልፋያም ስስ ወርሕ ናይ እላ ሰነት ጎና፣ ምስለ ናይ ደዓም ሰነት 2019፣ ነፍሱ ለሒን ዶል ነአትጃግር መራዕየት ዐመሲ ምን 83 ምእታይት ዲብ 71 ምእታይት፣ ውላድ ዲብ መአሰሳት ዓፍየት ምን 66 ምእታይት ዲብ 73 ምእታይት፣ ፍድኢት ምን 83 ምእታይት ዲብ ሰብዓ ወሰማን ምእታይት፣ እምራዶም ፍሕስ ደም ለወዱ ህዬ ምን 600 ነሰመት ዲብ 9500 ነፈር ክምሰል ወሰከ ኔርስ አብርሃም ሐበረ። እበ ልትሀየብ ለሀላ ትሉሉይ ለትነዘማ ድራሳት፣ ሕማማት መላርየት ዲብላ ኢትትአስፍ ደረጀት ክምሰል በጽሐ ለሸርሐ ኔርስ አብርሃም፣ ነዳፈት ድዋር እግል ትደመን ህዬ፣ 35 ደገጊት ናይላ ምዴርየት እብላ ገብአ ለትነዘማ መዓያ ለመርሑ አሽቃል ኬዋ ነዳፈት ወመትነፋዕ አሽቃት ክምሰል ትለመደ አብርሃም። እምበል እሊማ ዲበ እዳራት ደዋዬሕ ቀርጸት ዐንበር ውላደት፣ መጸበሬ ሐማይም፣ ቅርፈት ፍድኢት፣ ቅርፈት ፈሐስ፣ ፈርመሽየት ወሰብ ምህነት ዓፍየት ናይለ መርከዝ ለነብሮ እቱ አብያት ለከምክም እብ 7.5 ሚልዮን ናቅፋ ለትበና መርከዝ ዓፍየት፣ ሰብ ምህናት እንዴ ትየምመው እሉ፣ አላት ሽቁል ልዳሌ እግሉ ክምሰል ሀላ፣ ዲብ ቅሩብ ወክድ ህዬ ለዋጅብ ክደማቱ እግል ለአስተብዴ ክምሰልቱ፣ ወኪል ኤሪና ምን ምዴርየት ለከስሶም ጀሃት እንዴ ረክባ፣ ዲበ ሀበ ሐብሬ ውዳሕ ሀላ። እት ምዴርየት ሐልሐል ሐቴ እስብዳልየት ወክልኦት መርከዝ ዓፍየት ህለው። እት ምዴርየት ፍሮ ወግንዳዕ ዲበ ሽቅየት ክረት አሽረዓት ባስካት ማይ ሸቲል ወአስነዮት ዐነድር መዋሰላት ለረከዛ ወራታት ዐማር ገብእ ሀላ። እብ አሳስ ሐብሬ ወኪል ኤሪና ዲበ ምዴርየት ፍሮ ስካን እዳራት ደዋዬሕ ደናግሎ ወአይሮሞሌ ወማልካ ምስለ ፍርዐት ቅዋት ድፋዕ እብ መትዓዋን ለሸትለው ሐድ 33,000 ሸትል ቀላሚጦስ እንዴ ገምላ ዲብ ደረጀት ሰኔት ክምሰል ሀላ ተአመረ። ዲብለ ድዋራት እብ ለትፈናተ አስባብ ለሰርታ ርዝቅ ዕጨይ ዲብ ናይ በዲሩ እግል ብልሰቱ ለአንበተ በርናምጅ እግል ልትረድ ክምሰልሁመ ሽቱል ለሀላ እግል ሕፍዘት ክል ድጌ መሻረከተ እግል ተዓቤ ወዐቂብ እግል ተአተርድ ህዬ ስታት ፈግረ። እምበል እሊ፣ ዲብለ ድዋራት ለዐላ መሻክል ማይ ጽሩይ ሐል እግል ልትረከብ እግሉ፣ እብ መዓወነት ቅዋት ድፋዕ ጀብሀት ምግብ ባስካታት ክምሰል ትበና፣ እግል ቀወሺ ለለአትራክብ ናይ እገር ወመጽዕን አግቡይ ህዬ ክምሰል ሸቃ ለሐበረው ስካን፣ ድዋራቶም ምን እርድ ሹሉዕ እግል ልትሐፈዝ ወዲብ ገማለት እግል ቀይሮቱ ክምሰል ልጅሀዶ አከደው። እምበል እሊ፣ ዲብ ምዴርየት ግንዳዕ ስካን እዳራት ደዋይሕ እባት ከላ፣ እግል ዝያድ ክልኤ ወሬሕ እብላ ወደዉ ሽቁል ኬዋ፣ ሐድ 11,000 ምትር ክዩብ አሽረዓት ወዝያድ 6,000 አክረ ሸቁ ዲብ ህለው፣ 12 ኪሎ ሜተር ጽርግያ ረድምየት ክምሰል አስነው፣ መስኡል እዳረትላ ደዋይሕ ሰይድ እድሪስ ደርማሽ ሸርሐ። ክምሰልሁመ 800 ዕጨይ ክምሰል ሸትለው፣ ወዋጅብ መራዐየት ወዱ ዲቡ ክምሰል ህለው፣ እግል ክልኦት ሕጉዛት ዓኢላት ህዬ ክልኤ አብያት ሰከን ክምሰል ሸቀው ወኪል ኤሪና ሐበረ። እላ ክርን ገቢልታ። አኽባር ኻርጅ። ቱርክያ። ትርክ ዲብለ ምስል ዩናን ዲብ መትሐዋራር እብጽሐ ለሀላ በሐር ምግባይት ናይ ምፍጋር ጸሓይ ዲብ ታያን ጠቢዐት ጋዝ ክዳማት ለተህይብ ሐዳስ ባክረት ዮም 12 ኦክቶበር ክምሰል አትፈረረት ሸርሐት። ቅወት በሐር ትርክ እትለ አፍገረዩ ሸሬሕ፣ ለናይ ታያን ባክረት መጥመጦርላ እግል ዎሮት ሀደፍ ዲብለ በሐር ፍሩራት ለህለያ ባክራት ዲብለ መጽእ 10 ምዕል እግል ትትፈረር ክምሰልቱ ሕቡር ሀላ። ውዛረት ኻርጀት ዩናን ዲብለ አፍገረቱ ሸሬሕ፣ ምስዳር ትርክ እግል ሰላም ወመስኩበት ናይለ መንጠቀት ለተሐምርግ ክምሰልታ ሐቆለ ሸርሐት፣ እግል ተአብጥሩ ሊካሃ ቀደመት። ለውዛረት እብ ተውሳክ፣ ታያን እግል ልግበእ ዲቡ ስታት ፋግር እግሉ ለሀላ ክፋል በሐር ምግባይት ናይ ምፍጋር ጸሓይ ሐደ 12 ኪሎ ሜትር ምን አጥራፍ ለደውለት እንዴ ሬማ ለሀላ ሰበቱ ከብቴ ክምሰል አለቡ ሸርሐት። እሊ ተጠውራት ሐዲስ እሊ፣ ትርክ ወዩናን ኢመፋህመተን ዲብ ህድግ ዲፕሎማሲ ሐል እግል ሊደየ እግሉ፣ ዲብ መፋህመት ክምሰል በጽሐየ ዲብለ ልሸረሕ እቱ ለሀላ ወክቱ ለጀረ። እብሊ ህዬ ለዲብ መስኩበት እግል ትብጻሕ ሰእየት ውቅል ጋብእ ዲቡ ለዐላ ቀድየት በሐር ምግባይ ናይ ምፍጋር ጸሓይ ዲብ ለተአስፍ ደረጀት ተአመሬሕ ክምሰል ህሌት ልትሐበር። ትርክ ዲብ በሐር ምግባይት ናይ ምፍጋር ጸሓይ ትወድዩ ለህሌት ታያን ጠቢዐታይ ጋዝ እግል ህድግ ዲፕሎማሲ በክት እግል ትፍታሕ እንዴ ቤለት፣ ዲብ ክፍለት ናይለ ሐልፋ ወሬሕ ሰብተምበር ክምሰል አብጠረቱ ለልትፈቀድ ቱ። እትለ ሰልፍ ናይ እሊ ወሬሕ ጎና፣ እጅትማዕ ለወዳ እተሓድ አውሮጳ ትርክ እት በሐር ምግባይ ናይ ምፍጋር ጸሓይ ትወድዩ ለጸንሐት ታያን እንዴ አብጠረት፣ ዲብ ዐግሎ ህድግ ሐቆመ ያቅበለት፣ ሐዝር ትሩድ እግል ሊደ ዲባ ክምሰል ቀድር ዲብ ለሐዝር ጻንሕ ቱ። ቅወት በሐር ጃፓን ክልኦት ባክራት ቻይና፣ ዐፍወን፣ ቅወት በሐር ቻይና ክልኤ ባክራት ቻይና ዲብ በሐራ ክምሰል ተዐደያ ዲብ ዮም 11 ኦክቶበር ሸክወተ ቀደመት። እግለ ዲብ ድዋራት ጀዛይር ሲንካኩ ለገብአት ሐረከት ሐዚ ሰበብ ዲብ ልብል ለሸርሐያ ቅወት በሐር ጃፓን፣ ደውለቱ ክምሰል ኢተአመሽሽ ምኑ ሕዙር ሀላ። ባክራት ቻይና እትለ ሰነት እለ ሌጠ 21 መረት እግል በሐራ ክምሰል ኬደያ ለሸርሐት ቅወት በሐር ቻይና፣ ጃፓን እግለ እመደጋጋም ጀሬ ለሀላ ኪደት ዲብ ክርዐት ለሸቅየ ባክራት ክምሰል አትፈረረት ተሐብር። እግል እሊ ሐዲስ ሸክወት እብለ ከስስ እስክ እላ እብ ጀሀት ቻይና ለተሀየባ በሊስ ይሀላ። ጃፓን ወቻይና እብ ክሱስ በሐር ቻይና ናይ ምፍጋር ጸሓይ እግል ሰኖታት ረዪም ሕድ ዲብ ሸክያ ጻንሓት ክምሰልተን ተቃሪር ለሐብሮ። ናይ ደንጎበ ከበር። እት ቬትናም ዝላም ድቅብት እባ ለአተላሌቱ ብቆት ተርቅ ምን ልውሕድ 17 ነፈር ክምሰል ሞተው፣ እግል ሰብ ሰልጠት ደሐን ሸዐብ ናይላ ደውለት እብ አሽሮት ወሳይል እዕላም ሐበረያ። እበ ዲብ ምግባይ እንክር ናይላ ደውለት ለጀራ ጠቢዐታይ ብቆት እብ ዐስሮታት ለልትዐለቦ ከበሮም ባዲ ሰበት ሀላ፣ ዕልብ ለሞተው እግል ሊዚድ ክምሰል ቀድር ጌማሞም ለልሀይቦ ተቃሪር፣ ዝያድ 33,000 አብያት ሰከን ተርቅ ሰበት ሰበባ፣ ዐስሮታት አላፍ ሸዐብ ክምሰል ትሸዐተረ ትሸረሐ። እምበል እሊመ፣ ዲብለ ደውለት እትለ መጽእ አምዔላት ቅሩብ ብቆት ዘሃይፍ እግል ልትርኤ ክምሰል ቀድር ለእሽር ሓለት ጀው ሰበት ሀላ፣ ከሳር እብ ትሉሉይ እግል ቲዚድ ክምሰል ቀድር ልትፈራህ። ዲብለ ሐልፈት ሰነት ዲብ ቬትናም ለጀራ ብቆት ተርቅ ወሀጊግ ምድር እብ አምአት ለልትዐለቦ አንፋር ክምሰል ሞተው ተቃሪር ለሐብሮ። ከሐይሳም መተንስየትና እግለ ሰዓት እላ ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ ተማ።